ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፍጅር በርናምጅና እግል ነአንብት ሰልፍ አክባር እግል እቀድም እግልኩም። ተፋሲል አክባር። እት ለትፈናተ ድዋራት ወጠን ምን ደንጎባ ሳምን ናይ ወርሕ ሰማን ዕሽል ሑድ ልትርኤ ለዐላ ወራር አንበጣ ልሳ ለአተላለ ሰበት ሀላ፣ እግል ጋብሆቱ ለአንበተ አሽቃል እብ ንዝምት ገበይ ለአተላለ ክምሰል ሀላ ውዛረት ሐርስ አትአመረት። ተፋሲሉ ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ ልተላሌ። እብ አሳስለ ምን ክል አካን ለበጽሐነ ሐብሬታት፣ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ምን ዮም 30 ኦጎስት ለአንበተ ወራር አንበጣ እግል አብደዮት፣ እስክ እለ እት ምዴርያት ዐቲ ክሌዛን፣ ዔለ በርዕድ ወገለብ ዲብ ዝያድ 300 ሄክታር ሽቅል አብደዮት አንበጣ ገብእ ክምሰል ሀላ ተአመረ። ለወራር አንበጣ ዲብ ምዴርየት ዐቲ ክሌዛን፣ ዲብ ዳሕያት ጨጊር ወመዐልዲ፣ እት ምዴርየት ዔለ በርዕድ ዲብ ዳሕያት ሕጺት ወሐዲሽ ዐዲ፣ እት ምዴርየት ገለብ ህዬ ዲብ ባካት ቤልታ ወዜን ክምሰል ትረአ ሐብሬ ውዛረት ሐርስ ትወዴሕ። እምበል እሊመ፣ ዲበ ሐልፈየ ሰለስ አምዔላት ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ዲብ ምዴርያት አፍዐበት፣ ሽዕብ ወፎሮ ለትረአ ወራር አንበጣ ባዶብ እግል አብደዮት ለአንበተ ሽቅል፣ እስክ እለ ዲብ 405 ሄክታር ርሒብ ወራታት አብደዮት አንበጣ ክምሰል ገአ ወልሳ ለአተላሌ ክምሰል ሀላ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተፍህም። እት አቅሊም ምግብመ፣ ምን ዮም 29 ኦጎስት ሰነት 2020 ለአንበተ ወራር አንበጣ ባዶብ ዲብ ሐርስ መደረት እንዴ ኢለአጀሬ ዲብ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ፣ እብ መዓወነት ቅዋት ድፋዕ፣ ሸዐብ ወእዳራቱ ክምሰልሁመ ሰብ መቅደረት ሐርስ አስማም ዲብ ረሽርሾ ለበድዉ ህለው። እትለን ለሐልፈየ ሰለስ አምዔላት ዲብ ምዴርየት ሰረጀቃ፣ ደገጊት፣ ደፈሬ፣ ገረሚ ወካዜን ዲብ ቅያስ 200 ሄክታር ለትረአ አንበጣ እግል አብደዮት ለአትነሰት ከጥወት፣ እት ሐርስ መደረት ዐባይ እንዴ ኢለአጀሬ እብ መሻረከት ሸዐብ ዛይደት እብ አስማም ዲብ ረሽሩሹ ልትጻገሞ ዲቡ ህለው። እት አቅሊም ግብለትመ፣ እተ ሐልፈየ ሰለስ አምዔላት እብ ቅያስ ሑድ ዲብ ዳሕያት ዐዲ ሸረፈቶ ወዐዲ ጽንዓይ ክምሰልሁመ ዲብ ምዴርየት ደቀምሐሬ ዳሕየት ዐዲ ሮሶ ለትረአ ወራር አንበጣ፣ እብ ዐውቴ እብ ተማሙ ክምሰል ትጀለፈ ውዛረት ሐርስ አትአመረት። ክምሰልሁመ ዲብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ ምዴርያት አርዐተ ወምግብ ደንካልያ እት ቀበት ዐድነ ለትፋረ ሑድ ዓሻል አንበጣ አዕታብ እግል አብደዮት፣ ስርግልት ፊራረት አተላሌ ክምሰል ህሌት ምንለ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ወዴሕ። እብ ዓመት ዲብ አቅሊም ምግብ ምዴርየት ሰረጀቃ፣ ደገጊት፣ እምባደርሆ፣ ዛግር፣ ደንበዛውል፣ ወኪ፣ መቀርከ፣ ደንበዛን፣ መስፍንቶ፣ ጣዕረሺ፣ ዐዲ ጅን፣ ዑነናላይ፣ ሽመንጉስ ለዓል ወተሓት ክምሰልሁመ ዲብ ዐዲ ረጊት፣ እት ምዴርየት በሪክ፣ ድዋራት ዐዲ ቢደል፣ እት ድዋራት አስመረ ህዬ ዲብ ድርፎ ወዐዲ ንፋስ፣ እት አቅሊም ግብለት ዲብ ሕዱድ ድዋራት ምዴርያት ሰንዐፌ፣ ዐዲ ቀዬሕ፣ ደቀምሐሬ ወድባርዋ ስርጉል ወራታት አብደዮት አንበጣ ገብአ። እሊ እት ወጠንነ ለአስሐብብ ለሀላ ዓምም ወራር አንበጣ ልግባእ ወለ ዲብ ቀበት ዐድ ልፋረ ለሀላ አንበጣ ባዶብ መትመዳዱ ልሳዕ ለለፈርህ ሰበት ቱ፣ ሸዐብ፣ እዳራት፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወሰብ መቅደረት ሐርስ መታብዐት ትርድት እግል ሊደው ወሐብሬ ሻፍገት እግል ለትሐላልፎ፣ ክምለ ዲብ በዲሮም ለፈርሀት አስክ ትትገልጸጽ ሽቅል ረሽረሾት አስማም አንበጣ ዲብ ወክድ ላሊ እግል ልግባእ፣ ሸዐብ ወዴሽ ህዬ እትለ ፊራሮ ዶሮም እብ ለትወቀለት እግል ለአተላልዎ ውዛረት ሐርስ ትትላኬ። እት መንጠቀት ቀር አፍሪቅያ እስሕቡብ ለሀላ ወራር አንበጣ ባዶብ ልሳ እብለ ፈይሐ አሰሕባብ ለአተላለ ክምሰል ሀላ፣ ሐብሬ እድንያይት መነዘመት ነብረ ወሐርስ ትወዴሕ። ዲብ ሽቢህ መዲነት ሸምበቆ፣ ዲብ ዮም 30 ወ31 ወርሕ ሰማን እብ ትሉሉይ ለዘልመት ዝላም ድቅብት ዲብ አብያት ወዘሪእ መደረት አጅሬት። እበ ብቆት ዝላም ዲበ ሽቢህ መዲነት ሸምበቆ ዐስሮታት አብያት ዲብ ወድቅ ዲብ አራዲ ሐርስ ርሒብ ህዬ ደማር ጃርየት ክምሰል ህሌት ተአመረ። እምበል እሊመ ቀደም እለ ዲበ ምዴርየት እበ ለሳደፈት ዝላም ዝሃይፍ ድቅብት እኩይ ለዐላ፣ አስክ እዳረት ደዋይሕ ብሹካ ለለአቴ ከጥ ከህረበት ሰበት ሰነ እት ኩርምት ለዐለት ክድመት ከህረበት ክምሰል አንበተት ወኪል ኤሬና ሐበረ። መመቅርሓይ ሽቅል እዳረት ደዋይሕ ብሽካ አሰይድ ጉልበት ግዴ እተ ለሀበያ ሐብሬ፣ ዲበ ሽቅል እዳረት ምዴርየት፣ መአሰሰት ከህረበት ኤሪትርያ ክምሰልሁመ ስካን ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ለአርአወ መሻረከት ዛይደት ሐመደ። እት ምዴርየት ፍሮ ሐረስቶት እግላ ዲብ ወርሕ ሰብተምበር ለለአነብት ሒን ሐርስ ምን ሰባብሖም እግል ልዳለው እግሉ ወሕፍዝ ናይ ትርበት ወማይ እግል ሊደው ክምሰል ወጅቦም መትፋቀዲ ትቀደመ። ምዲር ለምዴርየት አሰይድ ዑስማን ዐረፋ፣ ምን እዳራት ደዋየሕ ዙላ፣ አፍታ፣ ሐዲሽ፣ አይሮመሌ፣ መልካ ወሮብሮብየ እግለ ለትፋገረው ምደራ፣ ልጃን ደገጊት ወወካይል ሐረስቶት እተ ለወደየ እጅትማዕ፣ ሸቅየት ወአስነዮት ዐግምት፣ ጀሪፍ ወብዕደት ብንየት ትሕትየት ሐርስ አውለውየት ክምሰል ልትሀየበ ሸርሐ። እግል ሐረስቶት ሕሩይ ዘሪእ ክምሰል ልትወዛዕ ለሐበረ መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ተስፋይ ተወልዴ፣ ሐረስቶት መዳላዮም እግል ለአትምሞ ከደማት ትራክተራት እግል ልርከቦ ህዬ፣ እዳረት ዲብ መደት ሐጫር ጠለባቶም እግል ለአቅርቦ ዲባ ክምሰል ወጅቦም ሐቆላ ሐበረ፣ ሐረስቶት ዕሽል አንበጣ ሐቆ መርአው አጊድ በጊድ እግለ ለትከስሰ ጅሀት እግል ለሐብሮ ክምሰል ወጅቦም ትፋነ። መሽተርከት እብ ጀሀቶም፣ እብ ወሐይዝ ዲብ ብንየት ትሕትየት ሐርስ ለጀሬት ደማር እግል አስነዮት ምን ለዐል መቅደረት ነሐር አዳም ሰበት ገብአ፣ ሰዳይት ማሽነሪ እግል ትግበእ እግሎም ጠልበው። ዲብ ምዴርየት ፈሮ እብ ከረም ከበሰ ወዝላም አውል ለልትሐረስ ወለልትዐመር ሐስ 38,000 ሄክታር ክምሰል ሀላ ወሳይቅ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ ናይለ ምዴርየት ለሐብር። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራ ተ። ሕኩመት ዚምባብዌ ለመርሕ ለዐለ ረኢስ ንዙም ምና እግለ ዐድ ካርየት ወክስአት ማል ሐረስቶት ሰኔት ሳምሑን እግል እትገመ እግልኩም ቱ። ሕኩመት ዚምባብዌ ለለሐሩስ ለዐለው አራዲ ንዞዕ ምኖም እግለ ለዐላ ውላድ ካርጅ ወኬስአት ረአስ ማል ሐረስቶት ካሕሳ ክምሰል ተህይብ ትወድሐ። ምናተ ሕኩመት ዚምባብዌ እሎም ርከስ ሐርስ ለነድአት ዲቦም ለወዘዐት ዲቦም መዋጥኒን እበ ለትፈናተ አስባብ ቀደም እላ ለምድር ሐርስ ናዝዐት ምኖም ሰበት ጸንሐት ምን እለ ወሐርመ አማነት ክምሰል ይህሌት ልትሀደግ። ርኢስ ሮበርት መጋቦ ለመርሐ ሕኩመት ዚምባብዌ ዲብ ሰነት 2000 ለአፍገረቱ አዋጅ ሽንሸነ አራዲ ሐርስ እባ ለትብል ምስምሰ እግል ዝያድ 4000 ውላድ ካርጅ ሐረስቶት መሉክ ለዐለው ርሒብ ምድር ሐርስ እንደ ነዝዐት ምኖም ዲብ ውላድ ዐድ ክምሰል ካፈለቱ ለልትዘከር ቱ። ሕኩመት ሩስያ መትአታይ ዴሽ ካርጅ እግላ ዲብ ቤላሩስ ክልቀት ለህሌት ኢመስኩበት ሲያሰት ኬልመ ክምሰል ሀላ ሸክወተ ቀደመት። ወዚር ካርጅየት ሩስያ ሰርገይ ላቭሮቭ ማሌ ዮም 2 ሰብተምበር ዲብ መዲነት ሞስኮ ምስል ታንጃሁ ላቱ ወድ ቤላሩስ ቭላድሚር ማካይ ሐቆለ ወደዩ ህድግ፣ እትሓድ ኤውሮጳ ወሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ እበ ቅድየት ቤላሩስ ሸሬሕ ክምሰል አፍገረው ወሸክወቱ ክምሰል ቀደማ፣ ለዱለት ዲበ ሐጭራ ወቅት ህዬ ዲብ እሊ ምስዳር እግል ትንሳእ ወላ ሸይ እግል ትታብዖ ክምሰል ተ ሕቡር ሀላ። ሕኩመት አፍጋኒስታን ዲብ ሐንቴሃ ለጸንሐው 200 ስጁናም ለዐለው አንፋር ጣሊባን ክምሰል ዐተቀቶም ወሳእል እዕላም አከደያ። ጣሊባን እብ ጀሀታ አርበዕ አንፋር ምን ከዋድር ናይ ሕኩመት አፍጋኒስታን ክምሰል ጠለቀት ለሐብረ እብ ተውሳክ ተፍህም። እትለን ሰለስ አምዔላት ለሐልፈያና ለገብአ መትባዳል አሲሪን እግላ ዲበ መጽእ ለህለየ አምዔላት ቅሩብ ዲብ ቀጠር እግል ልግበእ ስቱት ለሀላ ህድግ ሕኩመት አፍጋኒስታን ወሐረከት ጣልባን ገበይ እግል ለአጥፌሕ ክምሰል ቀድር ልትሸራሕ። ቀደም እለ ሐድ 500 አንፋር ሐረከት ጣልባን ለጠለቀት ሕኩመት አፍጋኒስታን፣ 320 ዲብ ሐንቴሃ ክምሰል ህለው ልትሐበር። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ እግልኩም ለዐለ አክባር ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታም ሀላ።